In minteû, un menteur. Ène minteûse come nén deûs. Une menteuse comme pas deux. In minton, un menton. Dj'é ène brogne a m' minton. J'ai un coup à mon menton. In mièle, un merle. In mièle su l' brantche. Un merle sur la branche. Ène mazintche, une mésange. Ène mazintche asto l' gayole. Une mésange près de la cage. Ène brouye, une mésentente. Dèl brouye dins l' mwin.nadje. De la mésentente dans le ménage. Ène mèsure, une mesure. Trwès mèsures dè cafè. Trois mesures de café. In mèsureû, un mesureur. In mèsureû pou l' môjo, un mesureur pour la maison. In mèstî, un métier. I va fé qwè come mèstî ? Il va faire quoi comme métier ? In mèteû, un metteur. V'là l' mèteû en scène. Voilà le metteur en scène. R'beûlâdje, un meuglement. Lès r'beûlâdjes dè s' feume, les meuglements de sa femme.